สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล ทุกพี่น้องไทยไปอยู่ต่างแดน ที่เข้ามาชมช่องตาสิงห์ทองทำเกษตร มื้อนี้ก็ พาออกมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้ากับท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ท่งไฮ่ท่งนา พี่น้องมาเบิ่งกัน ตอนเช้าพี่น้อง ตอนขณะนี้ก็เวลา 6 โมง 6 โมง 35 บรรยากาศตอนเช้า ถ้าสวยมากก็ฮ้อนพี่น้อง ไปไสบ่ได้ดอก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ปรากฏว่าฮ้อนคักปีนี้ บ่คือทุกปีเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เปิดช่องตาสิงห์ทองมา ก็สิได้มา พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มาเบิ่งว่าฝนตกมื้อวานนี้ คิดว่าแต่น้ำสิเต็มไฮ่นาพี่น้องเอ้ย มาแล้วบ่มีฮอดน้ำพี่น้อง แต่ว่าก็โหเอาจอยแก่พอเฮ็ดหยังยากนี่เนาะ ว่าสิหว่านข้าวก็หว่านบ่ได้ เพราะว่าถ้าหว่านไปก็ย้านก็เสี่ยงครับพี่น้อง เสี่ยงกับ น้ำกับฝนที่มาให้ตกใส่ข้าวใส่หยังก็สิบ่ขึ้น ขี้คร้านซ้ำพี่น้อง ถ้าบ่แล้ง ถ้าดินบ่แห้งหว่านบ่ได้ เพราะว่าถ้าดินแห้งแล้วข้าวก็สิขึ้นแน่เนาะ ข้าวก็ขึ้นแน่ ถ้าเป็นน้ำเนี่ย เป็นน้ำเป็นหยังหงสิก็ บางหม่องก็สิบ่ขึ้นเนาะ เราก็ต้องมาซ้ำพี่น้อง สมัยซุมื้อ บ่ได้ซ้ำดอกพี่น้อง สมัยซุมื้อ สมัยหว่านเนาะ หม่องใดเดิ่นคักๆ ยังค่อยสิได้ซ้ำ มื้อนี้ก็พาออกมาเบิ่งตอนเช้า เบิ่งตอนเช้า ตะเว็นก็บ่ทันขึ้น แดดก็บ่ทันร้อนเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศภาคอีสานเฮานี่เป็นจั่งใด แห้งแล้งส่ำใด บางหม่องเพิ่นก็ตก น้ำท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำท่วมหมดแล้ว แต่ทางบ้านอำเภอหนองหงส์นี่น้ำบ่หลายครับ น้ำบ่หลาย ฝนก็มาก็ปิดก็ปล่อย มาแฮงมื้อเทื่อเดียวก็แห้งไปเลย โดนๆ ตกมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ว่าเป็นจั่งใด พามาเบิ่งครับพี่น้อง ชมบรรยากาศตอนเช้า เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนส่ำนี้ล่ะเด้อครับเด้อ ฝากไว้ เข้ามาให้เป็นกำลังใจ